हां, बूरा मेरी ते हाइटा दा। हां, तुहां दी हाइटा दा ही है। हां। तिन्नी पाले अजकल भी 25 18 ते दुला भी ना। हां। हां। ताई मंगा समझो बोले छे दे कुछ। हैं? छेलू छाली दे बोले कुछ। मेले छेली लेई आया, छेली हूं। हां, तिन्नी पाले ना। तां ये जे मैं तां बोलदा तुहां एक दो दिन तुहां इत्थी भी रही सकदे। पूरा अंदर चरान ही अंदर है। चरान नहीं सुहा कुछ कख नहीं है के। जहर ये आला है। नहीं, इत्थी नहीं। कख नहीं है। इंची होई ना तुहां बड़ना ना अंदर। वो गांच होई ना। थड़ियां ना अंदर आइयां। वो सब दिखेया, वे थोई की कूंगा कांगा है थोई के। हां। कूंगा दे भी है। इस बकरी वे निकली, एक गो पेई अंदर इसे निकली नहीं होता। अच्छा। चरान नहीं तां रुकना ही ना, टिकना ही। ये है, बक्कर जाति जे है, टिकदी नहीं है। हाँ, भाई, जंगल चाहिदा खुला। तां तुहां इन्हां दी टैगिंग ही कराई जानी थी। क्या? टैगिंग होंदी ना, जियां तुहां फोने पर पता लगी आना कुत्थू कुत्थू हन तुहां दी बकरियां। अरे टोकन भाई। हाँ। टोकन है, क्या? पट्टे ने बन्नी ने। नहीं, पट्टे ने बन्नी, क्या मतलब? भाई, क्या होंदा है, जिसने पूरा, जियां कोई गोची गई है तुहां दी, हाँ, हाँ। तां तिद्दे गले तुहां एक पट्टा बन्नी रखना ना। हाँ। तां तिन्नी सिग्नल भेजदे रहना। तुहां दे फोने पर लगी आना पता भाई कुत्थू है से। अच्छा, लोकेशन। हाँ, लोकेशन। जियां मन लिया तुहां दा 800, 818 है। हाँ। तां 800 तुहां सब गले च बन्नी है ना कने बस। वैसे गले च कुछ की कंडे कुंडे फटना, जंगला हाँ, जदी खुली रहनी है। हाँ, सै है, सै है। ऐसा तां खुले कर दी हुण तां। ऐसा तां बड़ी, है तां कोई चिप है ना, चिप। हाँ, चिप टाइप भी होंदी है। चिप टाइप लगाई दी, ये ना ता बढ़िया लगा होना। ऐसे चिप सी ऐसे, चिप भी होंदी है ऐसे, एक इंजेक्शन मारदे ना से। क्या होगा है? हैं? सेंसर सिस्टम क्या है काम यहाँ पर? चिप होंदी ना, हाँ। तां इस चिप्पा च क्या है कि इंजेक्शन टाइप होंदी, कने इंजेक्शन लाना कने से पिट्ठी दे अंदर बड़ी आंदी से। चिप? चिप। हाँ। ये तुहां देखना ना, YouTube पर भी होना है। हाँ। ते तिन्नी चिप च अंदर बड़ी आना। हाँ। बस, कोई चोरी भी करके तुहां लगी आना पता। हाँ, सेंसर लगी। कुछ उदे ही है। नहीं तो सेंसर कामयाब नहीं होंदे, नहीं है सेंसर में। सेंसर, नहीं, कामयाब तां हो ही जांदे, पर क्या है, तो मेंटेन करना पौंदा, तां खर्चा है फिरी। हाँ, भाई, हर साल तुहां कुछ ना कुछ तो देना पौना कंपनी हो ना, हाँ। जो भी कंपनी जित्थे लवांदे हैं तुहां। भाई। ये है कि थोड़ा, नहीं मित्रा, मेरे भाई, गल ये है कि ये कम बड़ा वधिया है कि तुहां करना चाहिदा, हाँ। पर थोड़ी टेक्नोलॉजी जो इस्तेमाल करा। इस्तेमाल करना चाहिदा होर क्या। तां क्या है, तुहां दी ये दौड़ भाग ना थोड़ी घटी आनी। हाँ। ओ नहीं, फिरी भी आने को दे बकरियां तां चली, सेंसर तां बोली पे कुछ जुआड़ा तां भी। हाँ, हाँ। इन्नी टानियां थोड़ी सेंसर है। हाँ, ये अप्पू है जाना पौना। ये है, ये है। ये तां हवे, ये समझा तां हवे, कोई की गुम होई गई, कुछ की। तां जियां जंगला च माल छड्डे तां गुम होई गई। तां शायद, मतलब, तोपनी होए तां लगी सकदा पता है। नहीं, जियां आजकल ड्रोन आई है, वो ड्रोन। हाँ, अच्छा, तां बड़ा महंगा सिस्टम है, तां फिर साइकिल चलाना रो। नहीं, 10-15 हजारां दा आई जांदा। तां सर, फिर तितना करी क्वालिटी होनी ना, जितना करी गुड़ पाना, उतना मिट्ठा, हाँ, होना। ये है, ये गल्ल है, ये गल्ल है। ड्रोन लैना तां लखा, 1.5 लखा, बढ़िया ड्रोन होना। हाँ, ये है, हाँ, ये है। 10 15 हजार ड्रोन तां है, ऐसा ही होना। हाँ। अच्छा। भाई, तिसने जियां मन लिया, उत्थी नठी ही है। तुहां जाना नहीं पौना, ड्रोन इत्थी इयां छड़ना, ते तुहां आदत पाना पौनी। ती थोड़ी आवाज लाई दी है, जियां सिंडा दी आवाज है। बस ड्रोन जो तिद्दे थल्ले तुआरा कने तिन्ने झूं झूं करनी कने फिर तिन्नी हटी होना बकरी है। अच्छा, अच्छा, अच्छा। ये तरीका करी सकदे। स्यापे ने, महंगे कम होने ये ड्रोन। ये हन, ये है ना। चलो, दिखदे हन गा गा, क्या बनदी है स्कीम। हाँ, ये तो सरकार जो भी थोड़ी हेल्प करना चाहिए ना। सरकार इधर चली गया। हैं? ओ डेरा ओ खरा है थोयो। ओ जे घर दे बणेया। ओ नहीं, हाँ। घरे अंदर सोई रहना, राती उठी भी आनी है। अच्छा। और राती कल देना चली फोन आजकल चांद। भेडां दे आजकल पेट नहीं भरोंदे ना। अच्छा। छोटे होंदे ना दिन आजकल। अच्छा, अच्छा, अच्छा। राती उठी आना इन्हां तां। अच्छा। राती देखना पौंदा। अच्छा, राती भिरी च लगी बंदी चरना है? और ये थोड़ी है भी डेरा लगाई ता कने आपू खादेया भी ता कने सोई है, कोई सीन नहीं जागा उठना होवे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। ऐसा कोई ये नहीं है। राती भी चतान रहना पौ। मतलब जियां जी, एक बंदा कल दे सोई या, हाँ। एक बंदे पारे बैठे। एह् बी? ना तां राती उठी आनी सारियां ही फिरी, पूरियां ही। तां फिरी तां अगर मन लिया उठी गईयां, चली पईयां, तां उठना पौना तुहां भी। ढाना पौनी ना। कन्नै ढाइयां नहीं, कन्नै सोई रह। हाँ। तां ग्रां च पुज्जी जाना सारियां। फिर तां लोक जांदे ने उठान ला।